Ya anhte mungga arau n-gun la ga i? Ndai laban shani ma anhte gaw mungga madat wa i? Ndai Mahte laika daw kaba 20, Mahte laika daw kaba 20, hti yu shaloi, hkaja wa shaloi, hpa baw hpe mu lu i nga jang, mungkan lahkawng hpe mu lu ai e. Shawng nnan hti yu ga i? Mahte laika daw kaba 20, langai kaw na 15 htum du hkra i? Daw kaji langai kaw na 15 htum du hkra. Mahte a laika daw kaba 20, kaji langai kaw na 15 htum. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan gaw, tsabyi sun hta amu galaw ai masha htaw bang na, jahpawt jau jau e pru sa wa ai nta madu hte bung nga ai. Dai wa gaw lani mi hta gumhpraw lap mi jaw sana ngu nna, amu galaw ai ni hte bawng jahkup nhtawm, tsabyi sun de shanhte hpe shangun dan mu ai. Bai ahkying masum hta daram shi pru sa nna, gat hkan e kaman tsap nga ai masha kaga hpe mu hkrup yang, shi gaw, "Nanhte mung dai sun de sa wa ma su, gingram ai hte maren ngai nanhte hpe jaw na made ai," ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shaloi shanhte sa wa ma ai. Bai ahkying kru hte ahkying jahku hta e daram shi pru sa nna, dai hte maren di mu ai. Ya ahkying 11 hta daram bai pru sa yang, tsap nga ai masha kaga hpe shi mu hkrup nna, "Nanhte hpa rai nme nang e shani tup kaman sha tsap nga myit ta?" ngu nna shanhte hpe san mu ai. Shanhte gaw, "Kadai mung anhte hpe n saw mi ai," ngu mu ai. Shi gaw, "Nanhte mung dai sun de sa wa ma su," ngu mu ai. Ya shana de rai jang, dai sun madu gaw amu galaw ai ni hpe shaga la nhtawm, hpang jahtum shang ai ni kaw nna shawng ningnan shang ai ni gu hkra shabrai jaw u nga ngu nna shi a hpareng wa hpe tsun da wu ai. Shaloi ahkying 11 e shang ai ni sa nna, gumhpraw lap lap gu hkra lu la ma ai. Shawng shang ai ni du yang, shanhte grau nna lu la na ga ai, nga nna myit ma timung, shanhte mung gumhpraw lap lap sha lu shajang ma ai. Shing rai, lu la ma ai hpang, shanhte gaw hpang jahtum shang ai ndai ni gaw hkying mi sha chyang ma timung, dai ni tup lit gun hpai ai hte anhte jan ja hkrum sha ai ni hte maren, "Nang shanhte hpe di mu ai," ngu nna nta madu hpe angun aput mu ai. Shi mahtang shanhte hta na langai mi hpe, "Jinghku wa e, ngai nang hpe maw sha de ai n rai, gumhpraw lap mi jaw na ngu nna nang ngai hte bawng hkut myit dai n rai ni? Nang hte seng ai hpe la wa su, hpang shang ai wa hpe nang hte maren jaw na ngai ra nngai. Nye arai hpe ngai di mayu ai hte maren n mai di a ni? Ngai mai kaja nga nngai majaw, na a myi akrawn nga lit ni?" ngu nna htan wu ai. Ndai gaw ye, sumsing lamu gaw hpa baw hte bung ai rai nga jang, tsabyi sun hta amu galaw ai masha saw bang, saw bang na matu sa wa madu hte bung ai. Tsabyi sun kaw amu galaw ai masha ni gaw, amu galaw na matu sa saw ai shaloi, gara kaw sa saw ai. Gat kaw ye, gat kaw sa saw ai. Gat ngu ai shara gaw, amu bungli grai law nna she, grai bungli shuk ai shara re i, gat ngu. Gat gaw grai amu bungli shuk na she, yawng gaw, gat sa mari ai masha, gat dut ai masha, i, bagaga masha, yawng gaw bungli shuk taw nga. Rai timung, ndai gaw, amu saw ai masha ni gaw, gara baw masha ni rai? Amu n nga masha ni. Amu grai law ai gat kaw rai timung, shanhte gaw amu n nga taw nga ai. Amu n nga taw nga. Dai majaw, madu gaw shanhte hpe, tsabyi sun kata kaw, tsabyi sun kaw bungli galaw na matu saw shaga ai. Dai majaw, shanhte na myit kaw grai kabu ai. Dai gaw Jinghpaw hpung a jang, dai wa gaw lani mi hta gumhpraw lap mi jaw na ye. Lani mi hta lap mi. Madu gaw jaw ai nhpraw gaw Sunday a matu, ndai, Sunday a matu, ndai jaw ai manu gaw Sunday a matu grai law sai e, hkum tsup sai, ndai manu gaw. Jahpawt nhtoi kaw na shana du hkra galaw timung, ndai, lap mi jaw ai ngu gaw grai law sai. Lap jaw ai ngu, lap mi e, lap lap e, lap mi lachyum re e. Lap jaw ai gaw grai law sai. Lap jaw sana gaw madu gaw bungli sa galaw ai. Dai timung hpang jahtum gaw, shawng shang ai wa nga ai, jan du jang she shang ai wa nga ai, ndai ahkying masum kaw shang ai wa nga ai, ngu na she, Hkying 10 e, hkying 11 shang ai wa nga ai, shana de shang ai wa nga ai, yawng shang ai, hpang hkrat na shang ai wa nga ai, shawng kaw na shang ai wa nga ai. Dai ting hpang jahtum hta kaji, kaji 10 gaw ye, hti yu ga, kaji 10 gaw, shawng shang ai ni du yang, shanhte grau nna lu la na ga ai, nga nna myit ma timung, shanhte mung gumhpraw lap lap sha lu la shajang ma ai. Dai majaw, shanhte gaw lap lap sha lu la na she madu hpe aput angut nga na ye, ga gai tsun wa ai. Hpa baw dai bung nga ai. Hkye hkrang la lam ngu ai gaw, yawng na matu hkum tsup sai, lap lap sha re ai. Hkye hkrang la lam hte seng na she, grau law ai, grau n law ai ngu n nga ai. Lachyen lahka gaw hpa mung n nga ai. Roma laika daw kaba masum, 22 kaw ka da ai hte maren, lachyen lahka chyawm me hpa gaw n nga ai. Ndai gaw Madu Yesu hpe kamsham ai ni nlang hte a matu mara, Karai Kasang a dinghpring ai lam rai nga ai. Lachyen lahka chyawm gaw hpa mung n nga ai. Yawng gaw lap lap sha re ai. Lachyen lahka hpa mung n nga ai, yawng lu la gaw Karai Kasang a dinghpring ai lam. Ndai gaw hpa baw rai, madu a tsawra myit re ai. Ndai gaw, Karai Kasang a dinghpring ai lam, madu a tsawra myit re ai. Ndai Roma laika daw kaba masum, 22 kaw hti yu ga ye. Roma ni kaw sagun dat ai laika daw kaba masum kaji 22. Dai gaw Yesu Hkristu hta kamsham ai a majaw, kamsham ai ni nlang hte a matu mara Karai Kasang a dinghpring lu ai lam rai nga ai. Lachyen lahka chyawm gaw hpa mung n nga lu ai. Dai majaw, lachyen lahka hpa n nga ai Karai Kasang a dinghpring ai lam, Madu Yesu hpe kamsham ai a matu mara, mungkan lahkawng nga ai. Madu Yesu hpe kamsham ai sha, rai timung, mungkan lahkawng nga ai. Madu Yesu hpe kamsham nna she, matu mara n lu la ai, kamsham ai Hkristan sak hkrung lam hte, Madu Yesu hpe kamsham nna she, matu mara lu la ai Hkristan sak hkrung lam nga ai. Madu Yesu hpe kamsham nna lu la ai matu mara gaw hpa baw rai? Karai Kasang a dinghpring ai lam. Nga, Hkristan hpan lahkawng nga ai. Karai Kasang a dinghpring ai lam, Madu Yesu a marang e, Karai Kasang a dinghpring ai lam lu la nna she, sak hkrung ai Hkristan nga ai. Madu Yesu hpe kamsham ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ngu tsun timung, dinghpring ai lam hpe n lu la ai sha, mara nga ai Hkristan lahkawng nga ai. Gara gaw Karai Kasang a chyeju hkam la ai Hkristan re ai. Kamsham ai ni matu mara, kamsham ai ni nlang hte a matu mara Karai Kasang a dinghpring ai lam rai nga ai. Chyum laika kaw ka da ai hte maren, Karai Kasang a dinghpring ai lam lu la ai gaw madu a tsabyi hpun kaw galaw ai, ndai tsabyi sun kaw lu shang ai ni hte bung ai. Dai nga jang, gat kaw nga taw nga ai, ndai shangun ma ni nga ai, sun kata kaw nga taw nga ai, shangun ma ni nga ai. Gat kata kaw chyawm me, gara baw masha ni gaw gat kata kaw mai bungli lu na rai. Gat kaw bungli lu ai hpan mi gaw, bungli chye galaw na, kanawn mazum kaja na, akyang kaja na, n-gun atsam nga na, hpaji hparat nga na, gumhpraw nga na. Dai hpan masha ni chyawm me, gat kaw atsawm sha bungli mai galaw n re i? Dai gaw akyang hte seng ai. Dai gaw gat kata kaw na mungkan re ai. Dai gaw akyang hte seng ai mungkan re ai. Rai timung, madu na ndai tsabyi sun kata kaw chyawm me, akyang hte n seng ai. Madu kaw shaga la hkrum ai hte sha seng ai. N re i? Nang gaw hkying gade rai timung, gat kaw sha atsap taw nga majaw, bungli n nga taw nga majaw, madu a shaga la hkrum ai hte sha seng ai. Nga, Madu na tsabyi sun kata kaw shaga la hkrum ai masha ni chyawm e, gara baw masha ni rai? Atsawm mu, bungli mu n lu ai. Gat grai shup ai shara kaw rai timung, shanhte gaw hpa bungli n chye galaw taw nga ai, sha atsap taw nga ai, gumhpraw arang mung n nga taw nga ai, jam jau hkrum taw nga ai. Dai hpan masha ni, tsabyi sun kata kaw ye, shawng du ai ni gaw sa na she bungli galaw. Amai hpang she shang wa ni hpe yu, atsawm bungli n galaw taw nga yu jang mu, myit kaw ye, un un nga ye, ndai wa npraw nau n lu na re, Madu hpe tsun dan mayu ye, ndai wa bungli nau n galaw ai ngu tsun dan mayu. Rai timung, npraw jaw ai hkying hta lap lap sa jaw ai. Dai majaw, sat na myit kaw grai ka-un ai, anhte gaw grau galaw ai, n re ai. Karai Kasang a kamsham ai ni nlang hte a matu mara, hpa baw rai, Karai Kasang a dinghpring ai lam rai nga ai. Lachyen lahka hpa mung n nga ai. Tsabyi sun chyawm e, Karai Kasang a mungkan re ai. Gat na mungkan hte n bung ai. Gat ngu gaw, ndai mungkan ga na mungkan hte bung ai. Mungkan ga gaw hpaga ga ai, mungkan ga gaw bungli galaw ai, mungkan ga gaw sak hkrung ai, yawng gaw gat hte bung ai, akyang kaja ra na, atsawm chye galaw ra na, arang lu ra na, dai nga, shanhte gaw atsawm sha bungli mai galaw ai. Rai timung, Madu a mungkan gaw dai hpan n re ai. Mungkan, Madu a mungkan gaw akyang hte n seng ai. Madu a tsawra myit hte sha seng ai. Anhte Roma laika daw kaba 8 hti yu ga ye. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 8, kaji 12, 13. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 8, kaji 12, 13. Dai re ai majaw, hpunau ni e, hkum shan a myit hkan nang na matu, hkum shan a hka kap ai ni anhte rai nga ga ai n rai. Kaning rai nme law, hkum shan hte seng ai asak sha hkrung nga myit yang gaw, nanhte si na rai nga myit dai. Rai timung, Wenyi hte hkumhkrang a arawn alan, arawn alai ni hpe nanhte sat kau myit yang gaw, nanhte hkrung nga na marin dai. 14 ma hti u ga. 14, Karai Kasang a Wenyi e woi lakawn la ai hkrum mahkrum ni gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai. Karai Kasang a Wenyi woi lakawn la ai hkrum mahkrum ni gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai. Hpa baw rai, Karai Kasang a Wenyi woi lakawn la ai hkrum ai ni gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re ai. Na a hkum shan a ra sharawng ai lam, nang gaw gade shakut wa ai, hkum hkrang, hkum shan hte seng na she anhte galaw ai, gade ram atsam lu ai, gade ram galaw ai, anhte gaw gara hku asak hkrung wa ai, gara hku shakut wa ai, dai hpe n seng ai sha, Karai Kasang a Wenyi woi lakawn ai hkrum ai ni gaw Karai Kasang a kasha re ai. Hpa baw hpe tsun taw nga ai? Madu na myit hpe tsun taw nga ai. Madu na tsabyi sun chyawm e, tsabyi sun kata shang na nga, hpa baw hpe chye ra na rai? Madu a Wenyi woi lakawn ai hpe chye hkam sha ra na. Madu gaw anhte hpe woi lakawn ya hpe chye hkam sha ra na. Madu woi lakawn ai myit hpe n mu ai sha, tinang gaw kade ram galaw taw nga ai, tinang gaw kade ram hkan sa taw nga ai, dai sha mu na nga jang, anhte gaw nsin byin wa ye. Karai Kasang kaw nga timung, hpa baw byin wa rai? Nsin sin sin wa ye. Karai Kasang gaw nhtoi ngu tsun timung, nhtoi kata kaw nga timung, hpa baw byin wa rai? Nsin sin wa ai. Karai Kasang gaw yawng hkum tsup ngu timung, n hkum tsup wa ai. Amyu myu anhte gaw myit kata gaw lamu mung wa ye. Dai majaw, Madu hpe mung n chye na wa, ma pyi na Madu n hku galaw ai? Karai Kasang gaw tsun sai, Madu Yesu hpe kamsham ai ni nlang hte a matu mara, Karai Kasang a dinghpring ai lam lu la na re ai. Lachyen lahka chyawm hpa mung n nga ai, Roma daw 3 kaji 22 re ai. Lachyen lahka chyawm hpa n nga ai. Karai Kasang a dinghpring ai lam lu la ai gaw, Madu Yesu hpe kamsham ai nlang hte a matu mara re ai, lachyen lahka hpa n nga ai. Danga, lachyen lahka pru wa myit gaw, gara kaw na du wa rai? Shawng na, anhte gat kaw, gat mungkan kaw na re ai. Madu a tsabyi sun kata kaw nga ai mungkan kaw, dai lachyen lahka ngu ai. Ndai Madu na myit n nga ai nga jang, ndai lachyen lahka gaw gara kaw na pru wa rai? Tsabyi sun kata kaw na n re ai, gat kata kaw. Moi shi gaw tsabyi sun kata kaw bungli n galaw shi yang, gara kaw nga taw nga rai? Gat kata kaw nga taw nga ai. Dai majaw, ndai gat kata kaw na arawng alai, gat kata kaw bungli galaw ai zawn, tsabyi sun kata kaw mung dai hku naw na ai. N re ai. Ndai gat hte tsabyi sun hte n bung ai. Anhte gaw mungkan ga kaw nga pra wa ai, mungkan ga kaw mu taw nga ai, anhte a hkum shan hte seng na anhte gaw sumru taw nga ai. Rai timung, Karai Kasang na mungkan ga gaw dai hte seng nga i? N seng nga ai. Isaya laika 55 hti yu jang, Karai Kasang a myit mang ai sumru ai lam hte, anhte a myit mang ai lam hte n bung ai. Karai Kasang a lam hte, anhte a lam hte n bung ai. Lamu hte, ginding aga hte tsan gang ai ram tsan gang ai, nga ta. Dai majaw, anhte sumru ai hte, Karai Kasang sumru ai hte n bung ai. Anhte na lam hte, Karai Kasang a lam hte n bung ai. Dai ni, anhte masha ni, law malawng masha ni gaw, hpa baw kata kaw lawng da katut ai rai, gat mungkan kaw sha re ai. Shakut jang, shakut nna she hkawm sai, sak hkrung lam hpe sha myit shang sha ai. Shakut nna sa ga, shakut nna galaw ga, sasana na matu shakut ga. Karai Kasang a tsabyi sun kata gaw dai hku sak hkrung lam n re ai. Karai Kasang na tsabyi sun kata gaw hpa baw rai? Wenyi a lam madun ai lam, Wenyi gaw dun sa ai lam re ai, nga Roma kaw hti mat ai ye. Roma daw kaba 8, kalang bai hti ga ye, kaji 14 ye. Karai Kasang a Wenyi e woi lakawn la ai hkrum mahkrum ni gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai. Karai Kasang a Wenyi woi lakawn la ai hkrum mahkrum ni gaw Karai Kasang a kashu kasha re ai. Dai nga, ndai tsabyi sun kata kaw du wa ai masha ni gaw, kadai a lakawn la ai hkrum ai rai? Karai Kasang a lakawn la hkrum ai ni re. Dai majaw, Madu a myit hpe madun taw nga ai. Bungli galaw ai ni gaw, hpang shang ai, shawng shang ai, n seng ai, yawng hpe kadai gaw woi lakawn na rai, Karai Kasang a Wenyi gaw woi lakawn na rai, Madu a myit re ai. Hkye hkrang la ai lam ngu gaw, yawng gaw, lu la ai gaw, yawng gaw maren sha re ai. Anhte gaw, sara kaba gaw tsun ai, dai myu mung sara kaba gaw tsun ai. Hkye hkrang la ai lam ngu gaw, htani htana yawng lu la ai gaw maren sha re ai. Hkye hkrang la lu ngut ai hpang, anhte gaw hkye hkrang la lu ai hte, ndai, makam masham sak hkrung lam hte, n bung ai ye, tawk tsun na. Hkye hkrang la ai lu ai majaw, anhte gaw makam masham kaba mat ai, n re ai ye, tsun mayu. Masha ni gaw hkye hkrang la lam lu ngut jang, ngut mat sai, dai hku tsun ai. Abraham hpe Karai Kasang gaw, na a amyu, na a shara kaw na pru wa u, pru wa shaloi ngut mat ai i? N re ai. Abraham gaw shi a nga shara, shi a amyu, shi a kanu kawa ni na, nta kaw na pru wa ai hte ngut mat ai i? N re ai, dai shaloi hpang ai. Dai nga, anhte gaw hkye hkrang la ai lu ai shaloi, anhte a sak hkrung lam gaw makam masham kaw hpring tsup mat sai i? Dai hku n re ai. Makam masham sak hkrung lam hpang ai sha re ai. Ma chyangai hte bung ai ngu tsun ai. Ma chyangai gaw, shangai wa shaloi, hpang wa n re, chyu chyu ai, hkying nga ai, ngu na she, ndai, hpa sha wa ai, gau ngwi gau ngwi hte shat sha wa ai, gau ngwi gau ngwi hte galu kaba wa zawn, hkye hkrang la ai lam ngu gaw, lahkawng lang shangai hte bung ai ye. Anhte kraw kata kaw kanu hte, kanu na kan kata kaw na shangai wa ai, ngu na she, anhte wenyi gaw lahkawng lang bai shangai katut ai, shangai hkrum ai. Lahkawng lang shangai hkrum ai, dai gaw hkye hkrang la lam re ai. Dai majaw, ndai sak hkrung lam gaw hpa baw rai? Ma chyangai hte bung ai. Dai majaw, hkye hkrang la lam lu ai gaw, makam masham hpring tsup mat ai n re ai. Dai timung, anhte na myit gaw gara hku myit da na nga, hkye hkrang la lam lu jang, makam masham hpring tsup mat sai ngu shadu ai. Dai hku n re ai. Hkye hkrang la lam ngu gaw, hkye hkrang la lam lu ai sha re ai. Makam masham ngu gaw, anhte gaw hkye hkrang la lam, hkye hkrang la lu ai ni gaw, sak hkrung ai gaw hpa baw lam rai? Makam masham lam re ai. Nga, hkye hkrang la lu ngut ai masha ni gaw hpa baw hte sha sak hkrung ra sa na rai? Makam masham lam hte sha sak hkrung ra sa na, makam masham hte seng na sha sharin la ra sa na, makam masham hte seng na sha anhte gaw lu sha ra sa na, anhte a hkum shan hte n seng mat sai, dai lachyum hpe tsun yu taw nga. Dai majaw, makam masham gaw gara kaw sharin na rai, nawku hpung kaw na sharin na ai. Makam masham sak hkrung lam, gara hku sak hkrung na rai, anhte gaw gara hku galu kaba ra na rai. Karai Kasang a mayam kaw na sharin na ai, nawku hpung kaw na sharin na ai. Dai majaw, ndai Shingran laika kaw nga, nawku hpung gaw yawng hkum tsup ai shara re ai. Karai Kasang na wenyi gaw gara kaw bungli galaw taw nga rai? Nawku hpung kaw bungli galaw taw nga ai. Ndai, lama mi hti yu ga i? Shingran laika daw kaba 3:22. Daw kaba 3 kaji 22. Wenyi gaw hpung ni hpe kaning nga tsun ai gaw, na tu ai wa gaw na lu u ga, nga nna tsun nga ai. Wenyi gaw hpung ni hpe gara hku tsun ai rai, gara hku woi lakawn taw nga ai rai. Ndai hpung gaw ye, hpa baw hpung hpe tsun ai rai. Ndai hpung gaw, mara nga ai hpung, n san seng ai hpung hpe tsun ai n re ai. Ndai tsun taw nga hpung gaw, mara n nga ai hpung, Karai Kasang a san seng chyoi pra ai nawku hpung ni hpe tsun taw nga ai. Ya tsun ai zawn ye, Madu Yesu hpe kamsham ai ni nlang hte a matu mara, Madu Yesu a marang e, hpa baw rai? Roma laika daw kaba 3:22 kaw ka da ye, hpa baw rai? Kamsham ai ni a matu mara hpa baw rai? Ndai gaw gara hku ka da rai? 3:22 kaw. Dai gaw Yesu Hkristu hta kamsham ai a majaw, kamsham ai ni nlang hte a matu mara Karai Kasang a dinghpring lu ai lam rai nga ai. Kamsham ai ni nlang hte a matu mara Karai Kasang a dinghpring lu ai lam. Dai nga jang, nawku hpung ngu gaw, Madu Yesu hpe kamsham ai ni gaw, hkrum yawng gaw sa zup ai shara, arau nawku ai shara, dai gaw nawku hpung re ai. Dai nga jang, Madu Yesu hpe kamsham ai ni gaw, gara baw masha ni rai, mara n nga ai sha, Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe lu la ai masha ni gaw, dai baw masha ni gaw hpawng ai shara, dai gaw Karai Kasang a tengman ai nawku hpung re ai. Dai nga jang, hpung up sara gaw mara n nga ai, hpung masha gaw mara nga ai. Dai nga jang, dai gaw Karai Kasang a nawku hpung re i? N re ai, dai gaw, Chyum laika kaw ka da ye. A, dai gaw n san seng ai. Hpa baw rai? Ndai, lawze ye, lawze gaw n san seng ai. Hpa majaw n san seng ai rai? Shat lai lai ai, dai timung, ndai shi na lakung n ga ye, lagaw, lagaw le. Hpa baw tsun ai kun, gara hku tsun ai kun chye ya, malap mat sai. Lahkru, lahkru. Lahkru n ga ye. Shat lai gaw lai ai, dai timung lahkru n ga ai. Dai nga jang n san seng ai, Karai Kasang gaw n hkap la ai. Dai majaw, lawze kasha hpe shaw la mayu jang, sagu hte galai ra na, dai hku na, Karai Kasang gaw ndai ga shaka dingsa hkan de mung galai lam madun da ye. Hpung sara sha dinghpring na she, hpung masha gaw n dinghpring ai jang, lachyum nga i? N nga ai. Karai Kasang na nawku hpung gaw hpa baw rai? Hpung sara mung dinghpring ai, hpung masha mung dinghpring ai, mara kaw na raw dat hkrum ai. Hpa baw majaw rai? Madu Yesu hpe kamsham ai ni nlang hte a matu mara, Karai Kasang a dinghpring ai lam rai nga ai. Lachyen lahka chyawm gaw hpa mung n nga ai. Dai gaw, dai baw masha ni dup nna she nawku taw nga gaw, Karai Kasang a nawku hpung re ai, dai gaw. Re i, ye, dai gaw Karai Kasang a jet ai nawku hpung re ai. Grau bungli galaw ai wa gaw dinghpring ai, akyang kaja ai wa gaw dinghpring ai, alu grau law ai wa gaw dinghpring ai, sa ya gaw n dinghpring ai, nawku hpung kaw hkan wa na atsawm sha n hkan wa ai wa gaw n dinghpring ai. Dai hpan gaw, Karai Kasang a nawku hpung n re ai. Karai Kasang na nawku hpung ngu ai gaw, nawku hpung kaw sa ai masha yawng gaw, grau masha rai, dinghpring ai masha ni jaw ai shara re ai, hpawng ai shara re ai, arau nawku ai masha shara re ai. Dai gaw Karai Kasang a nawku hpung re ai. Dai majaw Karai Kasang a san seng ai Wenyi, chyoi pra ai Wenyi gaw, Karai Kasang a Wenyi gaw, gara kaw lam madun taw nga rai? Nawku hpung kaw lam madun taw nga. Gara baw nawku hpung ni kaw lam madun taw nga rai? San seng chyoi pra na she, mara n nga ai nawku hpung ni kaw madun taw nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw, anhte na nawku hpung hpe mara kaw na raw dat ai hpe mung chye na shun ai, ngu na she, Karai Kasang n jam yam a mara, marang e, mara raw dat kau ai hpe mung chye na ai, anhte gaw dinghpring, Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe mung lu la ai, lachyen lahka hpa mung n nga ai lam hpe chye na lu ai. Lachyen lahka nga taw nga ai shara gaw, gat she re ai. Madu a tsabyi sun re i? N re ai, dai gaw gat sha re ai, gat, gat. Gat gaw chyawm me lachyen lahka nga ai. Gade lu galaw jang, gade arang lu jang, gade bungli chye galaw jang, gade lu ai, dai gaw gat sha re ai. Karai Kasang a sumsing mungdan gaw ndai Madu a myit hte bung ai, ndai tsabyi sun hte bung ai. Tsabyi sun gaw chyawm me gara ahkying shang shang, Madu shaga ai, Madu gaw woi lakawn wa ai masha ni gaw lap lap sha lu ai. Lachyen lahka n nga ai, Karai Kasang a dinghpring ai lam re ai. Nga dai ni gaw, anhte gaw, hpa baw gaw, anhte a matu chyeju kaba dik htum ai chyeju re ra ai. Anhte a akyang hte n seng ai. Dai ni Madu gaw lakawn na a majaw, anhte gaw mara kaw na raw dat ai hkrum nna she, anhte gaw dinghpring ai, lachyen lahka n nga ai dinghpring ai lam hpe, anhte gaw chye na lu ai, hkap la lu ai. San seng Madu Karai Kasang a Wenyi a woi lakawn ai hpe anhte lu hkrum ai. Dai hta grau kabu na lam anhte kaw n nga ai. Nga dai baw masha ni gaw anhte rai nga ai. Nga anhte gaw ndai Madu a myit hpe kamsham nna she, anhte gaw kabu gara myit hte sasana kaw arau bungli galaw na she, anhte arau hkum sa wa ga ngu ndaram ni, anhte arau n-gun na ga ye. Dai majaw, kyu hpyi nna she, anhte hpawng hpe hpungdim la ga ye. Kyu hpyi ga, San seng chyoi pra dik htum ai Karai Kasang wa e, dai na mung, nang wa gaw Jinghpaw lamang hpe matut manoi, ahkying aten jaw taw nga majaw grai chyeju kaba la ai. Anhte a mungkan gaw Madu a tsabyi sun mungkan rai nga ga ai. Gat hte n bung ga ai. Madu a tsabyi sun kata kaw gaw, shawng shang ai wa, hpang shang ai wa, hpa n seng ai, lap lap sha jaw ai. Dai gaw Karai Kasang a dinghpring ai lam rai nga ga ai Karai Kasang wa e. Sumsing mungdan shang na nga jang, kadai gaw grau galaw ai, kadai gaw grau akyang kaja ai, dai hte n seng ai, dinghpring ai ni sha mai shang ai. Dai gaw, ndai shakawn kungdawn laika, 118 kaji 20 kaw ka da hte maren, rai nga ga ai Karai Kasang wa e. Dai na mung, anhte hpe, nang wa gaw, ndai Mahte laika daw 20 hte seng na she, lam madun ya majaw grai chyeju kaba ai. Matut na she, anhte a myit masa gaw mungga hpe matut na, sharin hkaja na she, anhte a sak prat gaw mungga hte arau rai u ga, nang wa anhte na lam rai nga ga ai Karai Kasang wa e. Dai makam masham lam hpe nawku hpung gaw na sharin la nna she, nang wa makam masham hte arau rai u ga Karai Kasang wa e. Ahkying aten jaw ai majaw nang wa hpe grai chyeju kaba la ai Karai Kasang wa e. Kyu hpyi sai Madu Yesu mying ningsang hpe gang nna akyu ra hpyi dat ga ai Karai Kasang wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.